ଆଜି ଆମେ ରଙ୍ଗବତୀ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବସ୍ତ୍ରାଳୟକେ ସପିଂ କରବା ଲାଗି ଆସିଥିସୁଁ ଆର୍ ଦାଦା ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ ପଡି ଯାଏସି। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पाड़ देंगे। ଏନ୍ତା କାଣା ହେଲା ଯେ ମୋର୍ ଆୟୁ ବାବୁ ଲାଗି ଆର୍ ମୋର୍ ଲାଗି ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ସେମ୍ ଟା ମୋର୍ ଜାନୁ ଖୋଜୁଛନ୍। ମୁଇଁ ଇନେକେ ଆସିକରି 1 ଘଣ୍ଟା ପ୍ଲସ୍ ହେଇଗଲା ନା, ଇ ସିଷ୍ଟର ଏତ୍କି ଗୁଡ଼ା ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ଦେଖଉଛନ୍, ଲୋକ୍ ବାକି ଇ ଭିତରୁ ଚଏସ୍ କରୁଛନ୍ କି ନାଇଁ ଯେ ଡାଉଟ୍ ଏ। ଭିଡିଓ କେ ବିନା ସ୍କିପ୍ କରି କରି ଲାଷ୍ଟ ପତେ ଦେଖନ୍। ମୁଇଁ ତ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ କିଣବା ଲାଗି ଆସିଛେଁ ଆର୍ ତମକେ ବି ଦେଖାବି କେନ୍ତା କେନ୍ତା କଲେକ୍ସନ ଇନେକେ ଆସିଛେ ଯେ। ଇ ସିଷ୍ଟର ମତେ କହେସନ୍ ଯେ ମୋର୍ ଆଡେ କ୍ୟାମେରା ନେଇ ଦେଖାଅ ହୋ ଦାଦା, ମତେ ଖୁବ୍ ଲାଜ ଲାଗୁଛେ ବଲିକିନା କହେସନ୍। ଜୟ ମା ମାଣିକେଶ୍ୱରୀ। ଆଇ ହୋପ କି ଆପଣ ମାନେ ସବୁ ଭଲରେ ଥିବେ। ଆଜି ଗୁଟେ ଫିର୍ ଥରେ ମୋର୍ ନୂଆ ବ୍ଲଗ ଭିଡିଓ ତି ସ୍ୱାଗତ। ମୋର୍ ଜାନୁ ଆଜି ସକାଲୁ ମତେ କହୁଛନ୍ ଯେ ଟାଉନ ଯିମା ହୋ, ଆଜି କିଛି ଗୁଟେ କିଣି କରି ଆସମା ଚାଲ ବଲିକରି ମତେ ବାର ବାର କହୁଛନ୍। ଆର୍ ସେ ମୋର୍ ରେଡି ହେଇ ସାରଲେ ନା। ଇଆଡେ ମୋର୍ ଆୟୁ ବାବୁ ବି ଖୁସ୍। ମୋର୍ ଜାନୁ ମତେ ବାର ବାର ଟାଉନ ଯିମୁ ବଲିକରି କେନ୍ତା ଲାଗି କହୁଛନ୍, ସେଟା ତମକେ ମୁଇଁ କହି ଦଉଛେଁ। ଦେଖ, ଆଜକେ ଗଣେଶ ପୂଜା ସରଲେ ନୂଆଖାଇ ଅଛେ। ନୂଆଖାଇ ଲାଗି ତ ନୂଆ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ସାର୍ଟ କିଣବାକେ ପଡବା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଏକା ଯୋଉ, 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 ଯୋଉ ବଲିକରି ବାର ବାର ବାରମ୍ବାର କହୁଛନ୍ ମୋର୍ ଜାନୁ। କିଛି ଦିନ ହଉଛେ ଆମର ଭବାନୀପାଟଣା ନେ ଗୁଟେ ନୂଆ କପଡ଼ା ଦୁକାନ ଗୁଟେ ଓପନିଂ କରାହେଇଛେ, ସେନେକେ ସମ୍ବଲପୁରୀର ଆଇଟମ ସବୁ ମିଲୁଛେ। ଫାଇନାଲି ଆମେ ରଜା ଷ୍ଟାଚୁ ଛକ ପତେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ନା, ଆଉ ଟିକେ ଦୂର ଅଛେ ସେ କପଡ଼ା ଦୁକାନ। ଟାଇମ ହେଲା ନା 1 ପ୍ଲସ୍, ଫିର୍ ବି ଡେଲି ମାର୍କେଟ ଖୁବ୍ ଭିଡ ଅଛେ। ଆଜକେ ନୂଆଖାଇ ଅଛେ, ସେଥିଲାଗି ସବୁ ଲୋକ୍ ମାର୍କେଟିଂ କରବା ଲାଗି ଆସୁଛନ୍ ଇନେକେ। ଯେନ୍ କପଡ଼ା ଦୁକାନ କେ ଆମେ ସାର୍ଟ କିଣି ଆସିଛୁଁ, ସେ କପଡ଼ା ଦୁକାନ ପାଖେ ନେ ଗାଡ଼ି ଯେତେ ଭିଡ ଅଛେ ଯେ ଆମର ବାଇକ ରଖବା ଲାଗି ଜାଗା ବି ନେଇ ଏ ସେନେକେ। ଇ କପଡ଼ା ଦୁକାନ ତ ନୂଆ କରି ଖୋଲା ହେଇଛେ, ଭିତରେ ଖୁବ୍ ଭିଡ ଥିବା, ଭିତରକେ ଗଲେ ତ ଜାନି ହେବା। ସାଇଡ ନେ ବାଇକ ରଖିଦେସି ଆର୍ ଫଟାଫଟ ପଲେଇ ଆସି। ଆମେ ରଙ୍ଗବତୀ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବସ୍ତ୍ରାଳୟକେ ପହଞ୍ଚି ଗନୁ। ଏବେ ଯୋଉ କାଣା କିଣମା ଯେ ଦେଖାମା ତମକେ ବି। ଆଜି ଆମେ ଦୁଇ ଲୋକ୍ ସପିଂ କରି ଆସିଛୁଁ ସିନା, ବାକି ମୋର୍ ଜାନୁ ଲାଗି ଆଜି କିଛି ବି କିଣବାର୍ ନେଇ ନା କି ମୋର୍ ମା ଲାଗି ବି ଆଜି କିଛି କିଣବାର୍ ନେଇ ନା। ଆଜି କିଣମୁ ଆମର୍ ତିନ୍ ଲୋକର୍ ଲାଗି, ମୋର୍ ବାପା ଲାଗି ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ, ମୋର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ଆର୍ ମୋର୍ ଆୟୁ ବାବୁ ଲାଗି ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ। ଇନେକେ ଯେନ୍ତା ସମ୍ବଲପୁରୀର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଅଛେ, ଗାଉନ ମାନେ ଅଛେ ଯେ ମୋର୍ ଜାନୁ ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କେ ଦେଖି କରି ମୋର୍ ଲାଗି ବି ଗୁଟେ ଧରୁନା ହୋ ବଲେ କହେବେ। ହେନ୍ତା କହେବେ ବେଲେ ବି ମୋର୍ ଜାନୁ, ତାକର୍ ଲାଗି ଆମେ ନେଇ ଏକା କିଣୁ। ଆଜି ମୋର୍ ବାପା ଲାଗି, ମୋର୍ ଲାଗି ଆରୁ ଆୟୁ ବାବୁ ଲାଗି ହିଁ କିଣମା। ତାକର୍ ଲାଗି ଆର୍ 2-4 ଦିନ ଛାଡ଼ି କରି ହିଁ କିଣି ଆସମା। ଆମର୍ ଭବାନୀପାଟଣାର ସାଇଡ ଗାଁ ମାନେ ତ ପଞ୍ଚମୀ ନେ ନୂଆ ଖାଇ ଦେଇ ସାରଲେ ନା, ଆମେ ତ ଦଶମୀ ନେ ଖାଇମୁ, ସେଥିଲାଗି ଆର୍ 5 ଦିନ ଟାଇମ ଅଛେ ଆମର୍ ପାଖେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ହିଁ ମୋର୍ ଜାନୁ କେ ଆର୍ 2 ଦିନ ଗଲେ ଶାଢ଼ୀ କିଣିଦେବି। ମୋର୍ ମା ଲାଗି ମିଶୋ ନେ ଶାଢ଼ୀ ଗୁଟେ ମଗେଇ ଦେଇ ସାରଲି ନା, ଆର୍ ମୋର୍ ସିଷ୍ଟର ଦୁଇଟା ଲାଗି ବି ମିଶୋ ନେ ହିଁ ମଗେଇ ଦେଇଛେଁ ଡ୍ରେସ। ଆର୍ ବାକି ରହେନୁ ଆମେ ମନେ ଏକା, ମୁଇଁ, ମୋର୍ ବାପା, ଆୟୁ ବାବୁ ଆର୍ ମୋର୍ ଜାନୁ ଆର୍ ସ୍ୱାଧୀନ ଲାଗି, ଏତ୍କି ଲୋକର୍ ଲାଗି ଖାଲି ଡ୍ରେସ କିଣବାର ଅଛେ। ନୂଆଖାଇ ଗୁଟେ ବର୍ଷକେ ଥରେ ହଉଛେ, ଆଉ ନୂଆ ଡ୍ରେସ ନେଇ ପିନ୍ଧଲେ ମଜା ଲାଗବା କି ନେଇ ଲାଗେ? ଇନକ ଷ୍ଟାଫ ର ପିଲା ଗୁଟେ ଆସଲେ ଆର୍ ଆମକେ ଦେଖାସନ୍, ଇ ଡିଜାଇନ ର ଡ୍ରେସ ମାନେ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ ଆସିଛେ ଦାଦା, ଦେଖ ବଲିକିନା। ମୁଇଁ ଏକଲା ଲୋକ୍ ଯଦି ଇ ଡ୍ରେସ କିଣବାକେ ଆସିଥିତି ବେଲେ ମତେ ଯେନ୍ଟା ଦେଖେଇଥିଲେ ବି ପସନ୍ଦ କରି କରି ନେଇଯାଇଥିତି। ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ନେ ଆସିଛନ୍ ମୋର୍ ଜାନୁ। ତମେ ଯଦି ସହର ସମ୍ବଲପୁରୀ ସଙ୍ଗ ଶୁନିଛ ବେଲେ ଇ ଦାଦା କେ ତ ସିଓର ଚିହ୍ନିଥିବ। ସେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ତ ଲକିତା ହିରୋଇନ ଥିସି, ହିରୋଇନ ର ତାର୍ ଦାଦା ବନିଥିସନ୍, ଇ ଦାଦା ଭିଲିଆନ ରୋଲ ଧରିଥିସନ୍। ମୋର୍ ଜାନୁ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆସିଛନ୍ ମିନ୍ସ ବେଲେ ହେଲା 20ଟା କି 30ଟା ସାର୍ଟ ଦେଖବେ ବେଲେ ହିଁ ଗୁଟେ ସାର୍ଟ ଚଏସ୍ କରବେ, ନେଇ ତ ନେଇ। ମୋର୍ ଆୟୁ ବାବୁ କେ 2.5 ମାସ ହଉଛେ, ତାର୍ ଲାଗି ଆମେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ କିଣବା ଲାଗି ଆସିଛନ୍, ମାଗୁଛନ୍ ଯେ ଇନେକେ ନେଇ ମିଲେ ବଲିକରି କହୁଛନ୍। ବାକି ଆଜି ଆମେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ଗୁଟେ ଆମର୍ ଆୟୁ ବାବୁ ଲାଗି ନେବାଟା କନଫର୍ମ ଏ। ବଟ୍ ମୋର୍ ଜାନୁ ଘରୁ ଆସଲା ବେଲେ ହିଁ କହିଛନ୍, ଆମର୍ ତିନ୍ ଲୋକର୍ ଲାଗି ସେମ୍ ଟା ହିଁ କିଣମା ବଲିକିନା, ତାକର୍ ରୁଲ୍ସ କେ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଫଲୋ କରବାକେ ହିଁ ପଡବା। ସେ ରୁଲ୍ସ ହେଲା ମୋର୍ ଲାଗି ଯେନ୍ତା ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ କିଣା ହେବା, ସେମ୍ ମୋର୍ ଆୟୁ ବାବୁ ଲାଗି ବି ସମାନ ସାର୍ଟ ହିଁ କିଣା ହେବା। ଆୟୁ ବାବୁର ଏକୋଇଶିଆ ବେଲେ ନେ ମୋର୍ ଜାନୁ ଲାଗି ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଆଣା ହେଇଛେ। ମୋର୍ ଜାନୁ ଚାହୁଁଛନ୍ ଯେ ତାକର୍ ଲାଗି ଯେନ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଆଣା ହେଇଛେ, ସେ କଲର ର ହିଁ ମୋର୍ ଲାଗି ବି ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ଗୁଟେ ଆର୍ ଆମର୍ ଆୟୁ ବାବୁ ଲାଗି ବି ସେ କଲର ର ସାର୍ଟ ହିଁ ଖୋଜୁଛନ୍। ଖୋଜା ଖୋଜି କରୁ କରୁ ମୋର୍ ଜାନୁ ଯେନ୍ କଲର ର ସାର୍ଟ ବାବୁ ଲାଗି କିଣିଦେବା ଲାଗି ଚାହୁଁଥିଲେ, ସେ କଲର ର ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ମିଲିଗଲା। ମୋର୍ ଜାନୁ ଲାଗି ଯେନ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ନିଆ ହେଇଛେ, ସେ କଲର ସାଙ୍ଗେ ମ୍ୟାଚ୍ ହେବା ଇ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ। ମୋର୍ ଜାନୁ ଇ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ହିଁ ଆୟୁ ବାବୁ ଲାଗି ଖୋଜୁଥିଲେ। ବାବୁ ଲାଗି ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ତ ସିଲେକ୍ସନ କରିଦେଇ ସାରଲୁ, ଏବେ ମୋର୍ ଲାଗି ଆରୁ ମୋର୍ ବାପା ଲାଗି ଦୁଇଟା ସାର୍ଟ ମାଗବାର ଅଛେ, ଆଉ ଗୋଟେ ଜାଗାକେ ଆମେ ଯାଉଛୁଁ। ଏବେ ଆମେ ବ୍ଲଗ ଭିଡିଓ ବନାବାଟା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରଖିଛୁଁ ଆଉ ଇ ସିଷ୍ଟର ଲାଜୁଛନ୍ ତାକର୍ ଫେସ୍ ଦେଖାବାର ଲାଗି। ଇନେକେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ଗୁଟେ ଲୋକ୍ କିଣି ଆସବା ବେଲେ କମ୍ପଲସରି ଯେନ୍ଟା ଗୁଟେ ବି ଚଏସ୍ କରବାଟା 100% ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଏ। ଇନେକେ ଛୋଟ ଛୁଆ ଲୋକୁନ୍ ଆରମ୍ଭ କରିକିନା ପୁରା ଏଜେଡ ଲୋକର୍ ଲାଗି ବି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଆଇଟମ ଖୋଜବ ବେଲେ ଆରାମ ସେ ପାଇଯିବ। ଦେଖ, ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଦୁକାନ ମାନକେ ତମେ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖାବା ଲାଗି କହେବ ବେଲେ କିନି ଫୁଲେଇ ହେସନ୍। ଇ ଲୋକ ତମେ ଯେତେ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖେଇ ମଗାବ, ସେତେ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖେଇ ଦେବେ। ଇନେକେ ଯେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ କହେବ, ସେନ୍ତା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ପାଇଯିବ। ଇ ଲଗେ ଯେନ୍ତା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଗାଉନ କହେବ, ସେନ୍ତା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଗାଉନ ବି ପାଇଯିବ। ପିଲା ଲୋକର ଲାଗି ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ମାନେ ମନ ଇଚ୍ଛା ନେ ବାଛି କରି ନି ହେବା, ହେନ୍ତା ଇ ଲୋକେ କଲେକ୍ସନ ରଖିଛନ୍। ତମେ ଇ ଦୁକାନର ଯାହା ବି ଜିନିଷ ନିଅ, 30% ଅଫ୍ ନେ ପାଇପାରବ। ଫାଇନାଲି ମୋର ଜାନୁର ଶାଢ଼ୀ ଅନୁସାରେ ମୋର ବାବୁ ଲାଗି ତ ମିଲି ଯାଇ ସାରଲା ନା ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ, ମୋର ଲାଗି ନାଇଁ ମିଲବାର ତା, ସେଥିଲାଗି ଖୋଜା ଖୋଜି ଚାଲିଛେ। ମୁଇଁ ଏକଲା ଯଦି କିଣି ଆସିଥିତି ବେଲେ ଯେନ୍ଟା ଗୁଟେ ବି ଧରିକରି ପଲେଇ ଯାଇଥିତି, ମୋର ଜାନୁ ଆସିଥିଲେ ସେଟା ହଁ ନାଇଁ କରନ୍। ସେମାନେ 10-15ଟା ସାର୍ଟ ଦେଖବେ ବେଲେ ହିଁ ଗୁଟେ ଚଏସ୍ କରବେ। ଫାଇନାଲି ଆମେ ଯେନ୍ତା ମ୍ୟାଚିଂର ସାର୍ଟ ଖୋଜୁଥିଲୁ, ହେନ୍ତା ସାର୍ଟ ତ ନାଇଁ ମିଲି, କୁର୍ତ୍ତା ଗୁଟେ ମିଲଲା ସେ ମ୍ୟାଚିଂ କଲରର। ମୋର ଜାନୁ ବି କହେସନ୍ ଯେ ଇ କୁର୍ତ୍ତା ମତେ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ଇ କୁର୍ତ୍ତା ହିଁ ନେମା ବୋଲିକିନା କହେସନ୍। ଟ୍ରାଏଲ ରୁମ୍ ନେ ଯେନ୍ତା ଭିଡ଼ ଥିସି ଯେ ମୁଇଁ ଆସି ଆରୁ ମିରର ନେ ଫାଷ୍ଟ ଦେଖିଦେସି ମୋର ବଡି ପାଖେ ରଖିକିନା ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ କି ନାଇଁ ବୋଲିକିନା। ମୁଇଁ ଇ ରଙ୍ଗବତୀ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବସ୍ତ୍ରାଳୟକେ ଆସିକରି 1 ଆୱାର ପ୍ଲସ୍ ହେଇଗଲା ନା। ବାକି ଇ ସିଷ୍ଟର ଗୁଟେ ବହୁତ ସାର୍ଟ ଦେଖଉଛନ୍, ବାକି କିନ୍ ଚଏସ୍ କରୁଛନ୍ କି ନାଇଁ ଯେ ଡାଉଟ୍ ଏ। ତମେ ବି ଡେରି ନାଇଁ କର, ଆସିକରି ଫଟାଫଟ ନେଇଯାଅ, 30% ଅଫ୍ ଅଛେ, ସେଟା ବି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଡ୍ରେସ୍ ନେ। ଫାଇନାଲି ଏବେ ଟ୍ରାଏଲ ରୁମ୍ ଟିକେ ଖାଲି ଅଛେ, ଲେଡିଜ ଲୋକ ମାନେ ବହୁତ ଟ୍ରାଏଲ କରବା ଲାଗି ପଲେଇ ଆସୁଛନ୍, ତ ସେଥିଲାଗି ବାହାରେ ୱେଟ୍ କରି କରି ଟାଇମ ପୁରା ୱେଷ୍ଟ ହେଇଯାଉଛେ। ମୋର ଲାଗି ସମ୍ବଲପୁରୀ କୁର୍ତ୍ତା ମୋର ଜାନୁ ଚଏସ୍ କରିଛନ୍, ସେଟା ମୁଇଁ ଗଲି ଆର୍ ଟ୍ରାଏଲ ରୁମ୍‌ରେ ପିନ୍ଧି କରି ପଲେଇ ଆସଲା କେ ମୋର ଜାନୁ ଫଟାଫଟ ମୋର ସାଙ୍ଗେ ନେ ସେଲଫି ନେଇ ଯାଉଛନ୍। ମୋର ଲାଗି ଆରୁ ମୋର ଆୟୁ ବାବୁ ଲାଗି ତ ସିଲେକ୍ସନ ହେଇଯାଇ ସାରଲା, ଏବେ କିଣବାର ଅଛେ ବାପା ଲାଗି ଗୁଟେ କୁର୍ତ୍ତା। ବାପା ଲାଗି ଇ କଲରର କୁର୍ତ୍ତା ହିଁ ସିଲେକ୍ସନ କରିଦେସୁଁ ଆମେ। ଆମେ ତ ତିନ୍ ଲୋକର ଲାଗି ତିନଟା ଚଏସ୍ କରିଦେଇ ସାରଲୁ, ଏବେ ଇଟାକେ ପ୍ୟାକ୍ କରିକିନା ତଲକେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଦେବେ ଇ ସିଷ୍ଟର। ମୁଇଁ ଭ୍ଲଗ ଭିଡିଓ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ବନଉଥିସି, ଇ ସିଷ୍ଟରର ଫେସ୍ ବି ଆଏସି ମୋର କ୍ୟାମେରା ଥି। ପରେ ଇ ସିଷ୍ଟର ମତେ କହେସନ୍ ଯେ, ଦାଦା, କ୍ୟାମେରା ମୋର ଆଡ଼େ ନାଇଁ ଦେଖାଅ, ମତେ ଖୁବ୍ ଲାଜ ଲାଗୁଛେ। ହେନ୍ତା କହେସନ୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ତାକର ଫେସ୍‌ରୁ ତଲେ ହିଁ କ୍ୟାମେରା ଦେଖଉଛେଁ, ସେମାନେ ପ୍ୟାକ୍ କରବାଟା। ଇ ସିଷ୍ଟର ମତେ ପଚାରସନ୍ ଯେ, ଦାଦା, ତମେ ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ ଥି ଅପଲୋଡ କରବ କି ୟୁଟ୍ୟୁବ ନେ ଅପଲୋଡ କରବ ବୋଲିକରି ମତେ କହେସନ୍। ମୁଇଁ ସେମାନକେ କହେସି ଯେ, ଇ ଭିଡିଓ ଯେତେ ବି ସୁଟ୍ ହଉଛେ, ସବୁକେ ଭ୍ଲଗ ଭିଡିଓ ବନେଇକିନା ୟୁଟ୍ୟୁବ ନେ ହିଁ ଅପଲୋଡ କରବି ବୋଲିକରି ଇ ସିଷ୍ଟରକେ ମୁଇଁ କହିଦେସି। ତାପରେ ମୋର ୟୁଟ୍ୟୁବ ଚ୍ୟାନେଲର ନେମକେ ସେମାନେ ନେଇ ଯାଏସନ୍। ଆମେ ତ ଉପର ଷ୍ଟେୟାରକେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ବାଛବା ଲାଗି ଆସିଥିଲୁ, ଯାହା ବି ଆମେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାର୍ଟ ଚଏସ୍ କଲୁ, ସେ ସବୁକେ ପ୍ୟାକ୍ କରିକିନା ତଲେ ନେ ଯେନ୍ ଓନର ବସିଛନ୍, ତାକର ପାଖକେ ପଠେଇ ଦେଇ ସାରଲେ ନା। ଦେଖୁଛ ତ, ଆମେ ଖାଲି ହାତେ ଯାଉଛୁଁ, ଆମର ଯେନ୍ ସାର୍ଟ ଚଏସ୍ କଲାଟା ଓନର ପାଖେ ଅଛେ, ସେମାନେ ରେଟ୍ ଯାହା ଲଗାବା କଥା ଲଗେଇକିନା ଆମକେ ଦେଇଦେବେ। ଇନକର ରେଟ୍‌ର କଥା ତ ତମକେ ମୁଇଁ କହିଦିଛେଁ, ଯାହା ବି ରେଟ୍ ଲାଗିଛେ, ସେ ଲଗୁନ୍ 30% ଅଫ୍ ନେ ହିଁ ସବୁ ଜିନିଷ ମିଲବା। ଇ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ ନେ ଦେଖୁଛ, ଯାହା କିଛି ବି ଅଛେ, ସବୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ କନା ହିଁ ଏ। ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଯିଏ ବି କିଣିବାର ଅଛେ ବେଲେ ଇନକେ କିଣି ଆସ, ଗିଫ୍ଟ ବି ପାଇବ ସାଙ୍ଗେ ନେ। ଯିଏ ବି ଇନକେ 7ରୁ 8 ହଜାର ଟଙ୍କାର ସପିଂ କରବା ବେଲେ ତାକେ ଗିଫ୍ଟ ବି ମିଲବା ଆର୍ ତାର ସାଙ୍ଗେ 30% ଅଫ୍ ବି ମିଲବା। ଏବେ ଦେଖ, ଗୁଟେ ଘର ଥି କପଲ ଅଛନ୍, ତାକର ସାଙ୍ଗେ ନେ ତାକର ଟୁକେଲ ଗୁଟେ କି ପିଲା ଗୁଟେ ଅଛେ, ସବୁ ଲୋକ ମ୍ୟାଚିଂ ଡ୍ରେସ୍ ପିନ୍ଧବାକେ ଚାହୁଁଛନ୍ ବେଲେ ଇନକେ ଆସିକରି ସମ୍ବଲପୁରୀ କନା ନି ଯିବା କଥା ଆର୍ ନିଜର ମନ ଇଚ୍ଛା, ମନ ପସନ୍ଦର ହିସାବ ନେ ସିଲେଇ କରି ପିନ୍ଧବା କଥା। ଯେତେ ଲୋକ ବି ଉପରେ ନେ ଚଏସ୍ କରଛନ୍, ସବୁ ଡ୍ରେସ୍ ତଲକେ ଆସୁଛେ। ଦେଖୁଛ ତ, ଆମର ଡ୍ରେସ୍ ବି ଯେନ୍ଟା ଚଏସ୍ କରିଥିଲୁ, ସବୁ ତଲକେ ଓନର ପାଖେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇ ସାରିଛେ ନା, ଉପରୁ ତଲକେ ଦିଆ ହଉଛେ। ଦୁକାନ ବି ନୂଆ କରି ଖୋଲା ହେଇଛେ, ସେଥିଲାଗି ପୁରା ଝାକାସ ଲାଗୁଛେ। ଇନକେ ତମେ ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ବି ଦେଖବ ବେଲେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବସ୍ତ୍ରାଳୟ ହିଁ ଦେଖବାକେ ମିଲବା। ଫାଇନାଲି ଆମର ସପିଂ ସରିଗଲା। ଆମର ଡ୍ରେସ୍‌ର ପ୍ରାଇସ୍ ଯାହା ଥିଲା ଆମେ ପେଡ୍ କରିଦେଇକିନା ଏବେ ଆମେ ବାହାରିଲୁ ଘରକେ। ଆମେ ଯେତେବେଲେ ଆଏସୁଁ ଯେ ଇ ଦୁକାନ ପାଖେ ନେ ଖୁବ୍ ଭିଡ଼ ଥିସି, ଏବେ ଆମେ ଦୁକାନ ନୁ ବାହାରୁଛୁଁ ଯେତେବେଲକେ ସେତକି ବେଲେ ପୁରା ଖାଲି ହେଇଗଲେ ନା। 2ରୁ 4 ବଜା ପତେ ଆମର ଭବାନୀପାଟଣା ହିଁ ଖାଲି ରହେସି। ସପିଂ କରିକିନା ଘରକେ ଆସୁଥିସୁଁ ଆରୁ ମୋର ଜାନୁ କହେସନ୍ ଯେ କିରାନା ସାମାନ ବି କିଛି ଗୁଟେ ନେବାର ଅଛେ ହୋ ବୋଲିକରି କହେସନ୍। ସେଥିଲାଗି ଆମେ ଇ କିରାନା ଦୁକାନକେ ପଲେଇ ଆସୁଁ। ଇ କିରାନା ଦୁକାନ ନେ ଫରଚୁନ ଅଏଲ ଗୁଟେ ମୁଇଁ ମାଗସି, ଆଉ ମିକ୍ସଚର ଗୁଟେ ମାଗସି, ଆର୍ ବିସ୍କିଟ ତିନଟା ଖାଲି ମାଗସି। ଧରିକିନା ଏବେ ଚାଲନୁ ଆମେ ମାର୍କେଟକେ। ଇନେକେ ଆମେ ଯେନ୍ ପନିପରିବା ଖୋଜମୁ ବେଲେ ସେ ପନିପରିବା ପାଇ ପାରମୁ, ବାକି ଟାଇମ ଏବେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା ନା, ସେଥିଲାଗି ଦେଖୁଛ ତ କିନ୍ ଲୋକ୍ ଗୁଟେ ବି ଲୋକେ ପନିପରିବା ନାଇଁ ମଡ଼େଇ। 2ରୁ 4 ବଜା ପତେ ଆମର ଇ ଭବାନୀପାଟଣା ଥି ପ୍ରାୟ ଦୁକାନ ହିଁ ବନ୍ଦ କରିଦେସନ୍। ଆମେ ମାର୍କେଟ ନୁ କିଛି ବି ନେବାର ନାଇଁ ନା, ଖାଲି କୋରକୋଏଟ ହିଁ ନେବାର ଅଛେ। ଯେନ୍ ଜାଗା ନେ ବି କୋରକୋଏଟ ମିଲବା, ଆମେ ଫଟାଫଟ କିଣିକିନା ଘରକେ ପଲେଇ ଯିମୁ। ଟାଇମ ବି ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା ନା, ବାବୁ ସିଆଡ଼େ ଉଠିଥିବା ନା ପରା ଲାଗୁଛେ। ଆୟୁ ବାବୁ ଶୁଇଛନ୍ ବୋଲିକରି ହିଁ ଆମେ ମାର୍କେଟକେ ଆସିକରି କିଛି ଜିନିଷ କିଣି ପାରୁଛୁଁ। ଆୟୁଷ ଉଠିଥିଲେ ଆମେ ଛାଡ଼ିକରି ଆସି ହିଁ ନାଇଁ ପାରତୁଁ। ଆମେ କୋରକୋଏଟ ହିଁ ଖୋଜୁଥିସୁଁ, ଫାଇନାଲି ଆମକେ କୋରକୋଏଟ ମିଲିଗଲା, ଆରୁ କମ ରେଟ୍ ଥି ବି ମିଲିଗଲା। ଅଧା କେଜିକେ ଆମକେ 70 ଟଙ୍କା ଦେଇ ଦେସନ୍ ଇ ଭାଇନା। ଆଜିର ଇ ଭ୍ଲଗ ଭିଡିଓ ଯଦି ତମକେ ଟିକେ ଅଧେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବେ, ଆର୍ ବେଲ ଆଇକନକେ ବି କ୍ଲିକ କରବେ, ଆର୍ ପ୍ୟାରା ସେ କମେଣ୍ଟ ଗୁଟେ ଦେବେ, ଆଉ ଲାଇକ ଗୁଟେ କରବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଭବାନୀପାଟଣାକେ ଯଦି ତମେ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ସାର୍ଟ କିଣବା ଲାଗି ଆସିଛ କି ଶାଢ଼ୀ କିଣବା ଲାଗି ଆସିଛ ବେଲେ ଥରେ ରଙ୍ଗବତୀ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବସ୍ତ୍ରାଳୟକେ ଯାଅ, ତମେ ଭଲ୍ ଜିନିଷ ବି ପାଇ ପାରବ, ଆଉ ଏବେ ତ 30% ଅଫ୍ ବି ଅଛେ, ଆଉ ତମକେ ଗିଫ୍ଟ ବି ମିଲିଯିବା, ପୁରା ଖୁଶ ଲାଗିଯିବା ତମକେ। ଆଜିର ଇ ଭ୍ଲଗ ଭିଡିଓ ମୁଇଁ ଏତକି ନେ ରଖବାକେ ଚାହୁଁଛେ, ନେକ୍ସଟ ଭ୍ଲଗ ଭିଡିଓ ଥି ଫଟାଫଟ ମିଲମା। କି ଆମର ନୂଆଖାଇ ଆସୁଛେ, ତାର ସାଙ୍ଗେ ନେ ବାସି ବି ଅଛେ, ସେଥିର୍ ଭ୍ଲଗ ଭିଡିଓ ମାନେ ବି ତମେ ଫଟାଫଟ ପାଇଯିବ। ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିକିନା ବେଲ ଆଇକନକେ କ୍ଲିକ କରିଥିଅ।